Bonan vesperon, hodiaŭ unue legos Ebla. Okay. Desano diris: "Se homo volas plenumi grandan laboron, li devas akiri ĉielan ordonon. Se homo volas akiri ĉielan ordonon, li devas akiri publikan konfidon. Se homo volas akiri publikan konfidon, li devas ne ŝanceliĝi, eĉ se riĉo, volupto, famo kaj profito estas konfiditaj al li. Por fari tion, li devas vivi regulkonforman vivon, kiu prenas ĝustan instruiston, veron kaj sanktajn librojn kiel modelon, kaj ne ŝanceliĝi eĉ renkonte al ajna sensobjekto de riĉo, volupto, famo kaj profito. Se li limigas sin mem renkonte al sensobjekto, li ne ricevas homan aŭ ĉielan limigon. Tamen, se li ne limigas sin mem, li ricevas homan limigon. Se li ne akceptas homan limigon, li ricevas ĉielan limigon." 자, 우리가 이제 큰 일을 하려면 뭘 먼저 얻어야 되면 ĉielan ordonon이다. 하늘의 명령을 우리가 받아야 됩니다. 천명이죠. 천명을 우리가 받아야 된다. 그런데 우리가 천명을 받기로 한다 그러면 하늘의 명령에, 이제 쉽게 말하면 이제 하늘의 계시라든지 그런 것이 되겠죠, 그죠? 그렇게 이제 하면 먼저 그렇게 하려 그러면 뭘 하면 publikan konfidon, 대중의 신임을 얻어야 된다. Fidi하고 konfidi하고 거의 똑같은 뜻이에요. Fidi는 믿는 것이고, 내가 뭘 믿는 걸 말하고, konfidi는 누가 나에게 뭐뭐를 할 수 있도록 맡겨두는 걸 말해. 그게 이제 신임이다라는 거예요. 신임인데 이게 공중의 신임을 우리가 얻어야 된다라는 거예요. 이 공중의 신임을 얻기 위해서는 뭐냐면 li devas ne ŝanceliĝi다. Li ne devas 해도 되고 li devas ne 해도 되는데, 근데 이제 그게 나는 그러면 왜 devas ne 부정문에 항상 뒤에 가냐 그러면 이게 ne devas가 두 가지 의미가 있어. 하나는 해서는 안 된다는 뜻이고 뭐뭐는 할 필요가 없다라는 그 뜻이에요, 그게. 그러니까 이제 상황에 그거보다는 그냥 devas, 해야긴 해야 되는데 뭘 안 해야 되냐 해서 나는 ne를 뒤로 끄집어냈어요. 이거는 그래서 이 원불교 교서 전체를 통해서 devas ne 구조로 되어 있어. 뭐뭐 해서는 안 된다. 그러나 일반적으로 쓸 때는 ne devas 그렇게 써도 돼요. 써도 되는데. 그거 뭐냐, ŝanceliĝi다. Ŝanceliĝi는 흔들리는 걸 말해. 우리가 ŝanceliĝi, 흔들리는 걸 말하는데, eĉ se riĉo, volupto, famo, profito, 이게 재색명리야. 재색명리인데 그 명을 famo라 그래도 되고 honoro라 그래도 되고 그래요. Honoro, 그런데 그래서 이제 재색명리에 우리가 estas konfiditaj al li, 그에게 맡겨졌더라도, 위탁이 됐더라도 흔들리면 안 된다. Por fari tion, 그렇게 하기 위해서는 뭐냐면 재색명리가 우리가 해서 흔들리지 않게 하려면 뭘 했냐면 regulkonforma다. 뭐 laŭregula 그래도 되고, regulkonforman vivon이다. 법도에 맞는 거예요. 규칙에 맞는, 규범에 맞는, 즉 여기는 진리에 맞는 그런 삶을 살아야 된다. 진리. 여기에 regula는 진리, 규범, 법도, 법률 뭐 그런 게 다 돼. 이게 법도에 맞는 삶을 살아야 되는데 그건 뭐냐면 kiu prenas. 법도에 맞는 삶이라는 것은 어떤 삶이냐 그러면 ĝustan instruiston, 바른 스승이다. 그리고 veron, 진리다. 그리고 sanktajn librojn, 경전이다, 성서다. 뭐 그런 성서를 모델로 삼는 그런 삶이다. 법도 있는 생활이라는 게 결국 뭐냐면 이 스승을 모시고, 올바른 스승을 모시고, 또 진리를 우리가 표준으로 해서 그다음에 이 교전, 즉 말하면 경전을 표준으로 삼아서 하는 삶을 말한다라는. Kaj ne ŝanceliĝi다. 그러니까 흔들리지 않은데 eĉ renkonte al, 뭐뭐를 당하여, 뭐뭐를 만나서라는 거예요. Ajna sensobjekto다. 경계인데 이 sensobjekto는 우리, 그죠, 불교적 표현이에요, 이게. 즉 우리가 senso가 안이비설신의야, 그게. 안이비설신의가 우리가 접하는 모든 대상을 말해요. 대상인데 그래서 situacio, cirkonstanco 뭐 그렇게 번역해도 돼요. 근데 그거보다는 너무 그냥 세밀하게 그냥 나타내는 것이니까 그래서 sensobjekto로 번역을 했어요. 했는데 그거 뭐냐면 de riĉo다. 재색명리의 경계에 당하여 이 말이겠죠. Se li limigas sin mem, 이렇게 자기 자신을 제재하는 걸 말해. Limigi는 제한하다, 제재하다. Renkonte al sensobjekto, 경계에 당하여 자기 자신을 제어할 수가 있다면, 제어하면 이렇게 되겠지. 이러면 li ne ricevas homan aŭ ĉielan limigon. 인간의 제재라. 사람의 제재를 받지 않고 하늘의 제재를 받지 않는다, 이 말이에요. 자기 자신을 잘 제재하면 마찬가지지. 내가 물건을 딱 보니까 그냥 이 진열장에 좋은 물건이 있어. 다이아몬드가 있단 말이에요, 반지를. 그 반지가 있는데 riĉo 경계가 이제 sensobjekto de riĉo지. 내가 저걸 가지면 부자가 될 것이다라고 생각하니까 그걸 그냥 내가 아, 저걸 가지면 내가 죄를 짓는 것이니까 가지면 안 된다, 이렇게 되겠죠. 그죠? 그렇게 되니까 인간의 제재를 필요하지도 않잖아. 여기 인간의 제재는 경찰에 잡혀가지도 않고 검찰에 이렇게 하죠. 그 뭐 이선균인가 그 기생충에 나온 배우 봐봐. 그 배우 그냥 세계적인 배우가 됐는데 그 마약 그냥 그렇게 그냥 올려갖고 해버리니까 그 인생 한마디로 그냥 종치는 거 아니야. 그게 자기가 제재를 잘해야지, 그걸 그렇게 하더라도 그걸 언젠가 그냥 드러날 수도 있으니까 자기 자신을 제재를 해야 되잖아. 그 제재를 못하니까 거기 그냥 옆에 있던 누군가가 그냥 그걸 보고 찔러갖고 그냥, 응? 내 일러바친다 그러니까 3억 5천인가 그거 갖다, 그게 그냥 참 돈 벌기 좋으네. 응? 마약하는 사람 옆에 있다가 탁 그냥 살짝 그냥 스마트폰으로 찍어갖고 그냥 그렇게 해서 니 나한테 돈 안 주면 그냥 찔러버린다. 그게 homa limigo를 안 받게 돼요, 자기 자제 잘하면. 그다음에 이 ĉielan limigo도 하늘의 판단도 맞지, 이것도. 다음엔 se li ne limigas sin mem입니다. 자기 자신을 제재를 하지 못하면 인간의 제재를 받는다. 그죠? 이게 재판을 받는다라는 게 사법기관에 가고. 그리고 만약에 se li ne akceptas homan, 사람은 인간의 제재를 그냥 받아들이지 않아. 결국은 뭘 받냐 그러면 소위 ĉielan limigon은 진리의 제재를 받게 된다라는 게, 이생에서는 그 사람이 요령껏 잘 피했지만 그러나 먼 그냥 시간을 놔두고 보면 그 양반 언젠가는 또 그렇게 또 이 진리의 제재를 받게 된다라는 그런 말씀입니다. 12. Desano diris: Samideanoj devas unuiĝi, mense ligante kaj energie kunigante unu la alian, ĉar kvankam reciproke malsamas iliaj saĝoj, scioj kaj opinioj, samas iliaj mensoj por la eklezio kaj darmo, kaj kvankam malsamas iliaj respektivaj respondecoj, samas iliaj celoj kaj meritoj. Do se iu el la samideanoj faras eraron, oni devas ĝustigi lian eraron kaj tamen devas ne malami lin. Oni devas peni korekti lian menson kaj tamen devas ne forlasi lin. Vera samideano estas homo, kiu havas tian menstenon, ke oni sen kontraŭpartiĝemo kaj venkemo nur deziras ĉies sukceson, pli ĝojas pro bonfaro de samideano ol pro sia bonfaro, kaj rigardas kulpon de samideano kiel sian kulpon. 자, samideanoj devas, 우리 단결해야 된다라는, mense ligante, 마음으로 서로 연결시킨다. Energie, 기운으로 또 서로 묶는다라는 거예요. 왜냐하면 kvankam reciproke, 서로가 달라. Malsamas iliaj, 그 samideano의, 동지들의 지혜와 지식과 의견들이 다 다를지라도 iliaj mensoj, 그들의 마음은, 그 마음이란 뭐냐면 교단을 위하고 법을 위하는 그들 마음은 똑같다라는 얘기예요. Kaj, 이 다 이 ĉar에 걸리는 거예요. Kvankam malsamas iliaj respektivaj respondecoj. 각자, 우리 각자, 각 개인 할 때 respektiva를 써. 그러니까 각 개인의 책임이 다를지라도 그들의 목적과 공덕은, 공적은 똑같기 때문에 그렇다. Do se iu el la samideanoj다. Faras eraron, 실수를 한다. Oni devas ĝustigi, ĝustigi는 이제 바루다가 되겠지. 그런데 그 실수를 고쳐야 돼. Kaj tamen, 여기가 이제 kaj tamen, 이거는 우리말에 보통 뭐뭐 하되라는 말이에요, 이게. 뭐뭐 잘못을 하되, 즉 말하면 그것을 바루어야 하되, 이런 말이에요. 하되, devas ne malami lin, 그를 미워해서는 안 된다. Oni devas peni korekti다. 고쳐야 돼. Lian menson, 그 마음을 고쳐야 되지만, 되되, 이 말이지. 되되, 그를 버려서는 안 된다. Forlasi. Vera samideano, 진실한 동지는 estas homo. 어떤 사람이냐? Kiu havas tian, ke. Tian하고 ke가 연결돼, 뒤에. 이게 mensteno다. Mensteno가 뭐냐? 우리가 sinteno가 있어요. Sinteno. Teni는 잡다라는 뜻이고, sin은 자기 자신을 잡다고 말해. 그 sinteno는 주로 이제 육체적인 태도를 말해. 외향적으로 나타나는 걸. 그래서 mensteno는 마음을 잡는 걸 말해. 그래서 이걸 우리 원불교 쪽 표현, 한자로 보면 심법이에요, 이게. 심법. 마음 심 자. 마음의 태도. 그걸 말한다. 근데 그러한 심법을 가져야 되는데 그 심법은 뭐냐면 ke oni sen kontraŭpartigemo다. 이게 kontraŭpartigemo가 이걸 한국말로, 이 한자로 옮기기, 이거 모르는 사람 이거 어떻게 옮겨야 돼? 태산이야, 이거. 어떻게 해야 될지. 근데 이제 잘 이걸 보면 뭐냐 하면 자, kontraŭparto가 있지. Kontraŭparto. 그 말은 뭐냐? Parto가 있는데 kontraŭparto야. Kontraŭ에서는 어느 한 부분이 있으면 그걸 kontraŭ, 그러니까 반대편을 말해, 이게. 반대편. 그러니까 kontraŭpartigi는 뭐냐 하면 어떤 게 두 개가 있으면 예를 들면 어느 한쪽을 자꾸 반대화하는 거야, 그게. 즉 말하면 짝을 지우려고 그런 거야, 그게. 근데 여기에 kontraŭpartigi면 짝 지우려고 하는 이 말이지, 그게. 근데 이게 한자는 뭐냐면 상대심이에요, 이게. 상대. 원래는 상대가 없단 말이야. 다 본질은 그냥 다 전체가 하나인데 자꾸 우리가 그냥 이 편 짓고 저 편 짓고 서로 상대를 갖다가 이렇게 만들어 갖고 그렇게 하는 걸 말해, 이걸. 그래서 이걸 우리가 뭐 한자로 표현하면 상대심이에요, 상대심. Kaj venkemo다. Venko는 이기려고 하는 거잖아. 이게 승부심이다. 즉 상대심과 승부욕 없이 이 말이에요. Nur deziras ĉies sukceson. 모두의 성공을 바라는 그런 마음 자세다. 그러니까 너 나를 구별 지어 갖고 서로 상대를 지어 갖고 내가 너를 이겨야 되겠다라는 그런 마음이 없는 거예요. 너도 이기고 나도 이기고 너도 성공하고 나도 성공하고. 이제 그런 마음을 말하지. Pli ĝojas, 더 기뻐. 뭘 그러냐면 pro bonfaro de samideano. 동지가 좋은 일을 하면 더 기뻐. 내가 좋은 일을 하는 것보다도 동지가 좋은 일을 하는 게 더 기쁘다. 이런 마음 내기가 어려워. 그러니까 공부를 해 갖고 아이들한테 그렇게 가르쳐야 돼. 우리가 학교 다닐 때 그냥 1등 하고 2등 하고 자꾸 1등 하려고 그러지 말고, 그 친구가 1등 하면 근데 내가 또 좋아하니까 내가 1등 할 필요는 없다, 사실은. 그렇게 해서 그냥 그런 마음을 가지고 가야 그게 되는 거지. 그리고는 뭐냐, kaj rigardas. 여긴다, rigardas kiel. 그거는 뭐뭐를 뭐뭐로 여기다라는 게, 동지의 잘못을 나의 잘못으로 본다, 여긴다. 그것이 바로 진정한 바로 동지의 마음 자세다라는 말이에요. 13. Desano diris: Posteulo kun darmo estas homo, kiu kompletigas mankon de siaj antaŭuloj kaj klopodas pli bone respekti ilin. Antaŭulo kun darmo estas homo, kiu deziras estigi pli bonajn posteulojn ol si mem, kaj prizorgas, kovras, kuraĝigas kaj instruas ilin, por ke eĉ unu ne falu malantaŭen. Posteulo다. 이거는 이제 뒤에 오는 사람을 말해. 후배. 후배야, 이게. 후배인데, kun darmo. 여기 darmo, 법력을 가진 그 말이에요, 이게. 법을 가진, 이게. 이제 법을 가진 이 말은 이제 여기는 법력을 가진 그 사람, 그 말이에요, 여기. 그게 우리가 darmo 번역하기가 참 어려워. 그게 darmo 번역하기가. 그러니까 문장 보고 그냥 그렇게, 원문에 그렇게 돼 있으니까 darmo로 번역을 했지만, 이제 이런 거 해석할 때는 posteulo kun darmo니까 우리말대로 하면 법을 가진 후배, 즉 그러나 그 뜻은 여기서는 법력이다라는, 법력을 가진 사람은 homo다. 어떤 사람이냐 그러면 kiu kompletigas mankon de siaj antaŭuloj, 선배들의 부족한 것을 채워주는 걸 말해. Kompletigi, 완성시키는 걸 말해. 선배들의 부족한 부분을 완성시키고 kaj klopodas pli bone respekti ilin, 그를 더 존경하는 걸 말해. 후배라는 거, 법 있는 후배라는 것은 그냥 선배들의 부족한 것을 채우고 또 선배들을 더 잘 받들도록 노력하는 것이 법 있는 후배다. 그러면 antaŭulo kun darmo다. 법을 가진, 즉 법력을 가진 바로 선배는 어떤 선배냐 그러면 estas homo, kiu deziras다. 원한다. Estigi pli bonajn posteulojn ol si. 자기보다 더 후배가 더 좋은 후배를 만드는 그걸 원하는 거예요. 이제 선배는 후배가 자기보다 더 좋으면 안 되잖아, 보통 사람들은. 그러니까 그 후배가 나보다 더 잘해야 돼. 잘 돼야 돼. Kaj prizorgas, 보살핀다. Kovras, 감싼다. 감싸는 것을 보호한다 의미의 여기는. 그 다음에 kuraĝigas, 격려한다. 그리고 가르친다. 뭐냐면 por ke eĉ unu, 여기 eĉ unu el ili가 되겠지. 그 후배들 중에 한 사람이라도 뒤로 떨어지지 않는 것, 그 뒤처지지 않는, 낙오되지 않도록 그렇게 보살피고 우리가 감싸고 보호하고 그리고 격려하고 그리고 가르치는 그런 사람이 바로 법을 가진 선배다라는 말씀입니다. Desano diris: Nun estas la epoko de aktivado, tial vi devas fariĝi aktiva budho. Ne diru, ke vi venis lertiĝi pri la vojo, sed diru, ke vi venis fari mondan laboron. Se vi bone faras mondan laboron, iluminiĝo kuŝas en tio. 자, nun estas la epoko de aktivado, 활동하는 시대라는 거야. Aktivado, 활동하는 시대다. Tial, 그렇기 때문에 vi devas fariĝi aktiva, 활불이 돼야 된다. 살아있는 부처가 돼야 된다. 활불이. Ne diru, 말하지 마라. Ne diru, sed diru라는 용법이에요. Vi venis lertiĝi pri la vojo. 여기는 도에 능하는 걸 말해. 즉 도를 깨닫는 걸 말해. 즉 진리를 깨닫는 것이다. 진리를 깨달으러 왔다고는 말하지 마라라는 게. 그럼 뭐라고 말해야 되냐면 vi venis, 왔는데 세상 일을 하는 자, mondan laboron. 이 도를 깨치고 와서 그냥 여기에 그냥 이 방문 잠그고 그냥, 응? 그냥 침묵 수행을 하고 그런 건 아니다. 그런 게 아니다. 세상이 여기 종교가에 들어서 세상 일을 그냥 잘하는 그거로 왔다. Se vi bone faras mondan laboron. 세상 일을 잘한다 그러면 바로 거기가 깨달음이 바로 거기에 있다. 세상 일을 잘하느냐. 옛날에는 세상 일을 등지고 저 절간에 가서 이 도를 깨치고 하려고 했지. 요즘에는 그냥 세상 일 하면서, 그래서 내 생각에 대각도인이나 이런 깨달음 그런 것은 이 성직자, 예를 들면 어떤 성직자 계통보다도 그냥 일반 그 신앙생활 하는 그 사람들한테 더 많이 나올 거야, 앞으로는. 응? 봐요. 얼마나 많아. 인간이 우리가 겪는 그 모든 그냥 그것이 그냥 거기에서 단련되고 단련되고 하면 그냥 그러니까 나중에는 그런 시대도 올 거예요. 도를 깨치기 위해서 나는 장가를 가야 되겠다. 도를 깨치기 위해서. 응? 옛날에는 도를 깨치기 위해서는 장가를 안 가야 되는데 앞으로는 도를 깨치기 위해서 장가를 가야 된다. 세상 일을 잘해야 어떻게 된다? 세상 일을 잘해야 그 깨달음이 그 세상 일에 있다라는 그 말씀이잖아, 이것이. 그러니까 그런 말씀이에요. 우리 15장 하나 더 읽었어요. 아까 너무 짧다. 하나 15장. 마태는 하나 더 읽어요. 15. Jes. Desano diris: Almenaŭ en la tago, kiam posteuloj votas fariĝi sindonaj pastroj, ni atribuu al ili feliĉon de la tuta mondo kaj gratulu ilin. Almenaŭ en la tago다. 적어도 이날은 이 말이에요. 적어도. 근데 이제 우리말이 되게 어려워요. 그래서 내가 야, 외국 사람들이 한국말 배우기가 참, 우리말의 원문이 뭐냐면 그날만은 이 말도 있다. 그날만은. 그날만은 그렇게 되는데. 자, 우리가 그 문장을 그대로 따지면 nur tiu tago야. 그죠? 그날만이니까. 그날만 그러면 nur tiu tago가 돼. 근데 그날만은 이 말이에요. 이 그날만과 그날만은 좀 틀려, 어감이. 그래서 그날만 그러면 nur tiu tago가 되고 그날만은 이 말은 적어도 그날은 이 말이에요. 적어도 최소한 그날만은 이 말이야. 최소한. 그래서 여기도 뭐 우리말 원문에도 내 생각에는 적어도 그날만은 이렇게 적어도 넣는 게 좋아. 넣는 게 좋은데 그래서 에스페란토에는 almenaŭ en la tago다. 적어도 그날만은 kiam, 뭐냐 그러면 posteuloj, 후배가 전무출신이 되겠다라고 서원하는 그날은 이 말이에요. 서원하는 그날만은 ni atribuu al ili, 그들에게 돌리자. 뭐냐면 feliĉon de la tuta mondo. 세계의, 전 세계의 행복을 그 사람한테 돌리자. 전무출신한다고 서원하는 사람한테. Kaj gratulu. 그리고는 우리가 축하하자는 말이에요. 16은 다른 분이 읽으세요. 누구지? Jasmeno. Mateno 읽었잖아. Jasmeno. Jasmeno 읽을 차례지. 네. Jes. Desano diris: Pri la personeco de religia aktivulo, ni estu honestaj pri materio. Tiam ni havas la kvalifikon mastrumi la mondon. Ni estu puraj inter viro kaj virino. Tiam ni akiras konfidon kaj la kvalifikon gvidi. Ni cedu honoron. Tiam monda honoro revenas. Personeco는 인격을 말해. Personeco, 인격. Religia aktivulo는 이제 종교적 활동가니까 종교 활동가야, 이게. 이제 우리 원불교에서 이걸 교역자라 그래. 교역자. 예. 재가 교역자를 말하지, 주로. 뭐 꼭 그럴 필요는 없어요. 그럴 필요 없지만 종교 활동가의 인격에 대해서 말씀하셨다. Ni estu honestaj pri 물질에, 즉 물질에 있어서 우리가 honesta는 청렴하자라는 말이에요. 이게 청렴, 청렴하자. Tiam ni havas la kvalifikon, kvalifiko 자격을 말하지. 세상을 mastrumi다, 다스리다. 우리 세상 살림을 할 그런 자격을 우리가, 이제 물욕에 우리가 청백해야 돼. 그 다음에 ni estu puraj. 우리가 이것도 청백이에요. 위에는 청렴, 청백 똑같은 말인데 inter viro kaj virino다. 남녀 사이에 있어서 우리는 청백해야 된다. 깨끗해야 된다. 남녀 사이에. Tiam, 그 뭐냐면 akiras konfidon다. 신뢰를 얻는다. 신망을 얻는다. 여기 konfidon이 신망이라 그러대요. 신망과 신뢰를 얻게 됩니다. 그리고는 뭐냐면 la kvalifikon gvidi다. 지도할 자격을 갖는다. Ni cedu honoron이다. 우리는 명예를 갖다가 양보를 해야 된다. 그 양보를 하면 어떻게 된다? Tiam monda honoro. 세계의 honoro가, 명예가 revenas, 우리한테 돌아온다라는 말씀이에요. 하나 더 읽으세요. 17번. Jes. Desano diris: Sindona pastro estas publika korpo, tial ni laboru, kredante nur veron kaj instruiston. Se ni havas nur darmforton, ĉio solviĝas laŭ ĉies volo kaj estas nenio por zorgi pri personaj aferoj. Se ni volas perforte okupi postenon aŭ mensoge cedas ĝin, tio ne estas prava mensteno. Tial ni devas scipovi antaŭe eniri... Antaŭen iri. 이거는 이렇게 읽어야 돼. Antaŭen iri. Antaŭen iri. Antaŭen iri kaj retiriĝi laŭ publika volo. Sindona pastro는, 뭐 pastro는 우리가 성직자, sindona pastro는 자기를 헌신하는 사람이잖아. 그래서 이게 원불교에서는 전무출신이다. 그런 게 교무님은 할 때는 pastro라 그러고 우리가 전무출신이라 용어를 쓸 때는 sindona pastro라고 쓰고 그런 거예요. Publika korpo다. 공중의 몸이다라는 게. Tial ni laboru다. 우리는 일을 해야 되는데 kredante nur veron kaj instruiston이다. 진리와 스승을 믿으면서, 단지 진리와 스승을 믿으면서 우리가 일을 하자라는. Se ni havas nur darmforton. 우리가 법력을 가지면, 법의 힘을, 즉 말하면 원불교 공부를 해서 얻은 그 실력을 우리가 가진다면 ĉio solviĝas, 모든 게 해결이 된다. Laŭ ĉies, 모든 사람들의 원하는 바에 따라 그렇게 실현이 된다. Kaj estas nenio por zorgi. Estas nenio por zorgi는 걱정할 필요가 아무것도 없다. 뭐냐, pri personaj aferoj다. 개인적인 일에 대해서 걱정할 그런 것은 아무것도 없다. Se ni volas perforte, perforte는 억지로, 힘으로, perforte okupi postenon, 지위를 우리가 okupi하고 하거나 mensoge cedi, 거짓으로 그것을 양보해. 그런 사람 많아. 여기 대표적인 사람이 누구냐? 푸틴이단 말이에요, 푸틴. 푸틴이 그냥 대통령 하다가 그냥 국무총리를 내려앉다가 또 뭘로 돼, 또 대통령 하다가 또 바꾸고 막 그러잖아. 그러니까 이제 mensoge cedas다. Tio ne estas prava, 여기 mensteno 그렇게 읽어야 돼요. Mensteno 그러면 몰라. Mensteno가 아니고 mensteno. 합성어를 읽을 때는 항상 끊어주는 버릇을 두는 게 좋아. 그게 이제 눈에 들어야지 그것이. Tial ni devas scipovi, 알아야 된다. Antaŭeniri다. Antaŭeniri. 그리고는 retiriĝi다. Tiri는 당기다고, retiriĝi는 당겨지는 걸 말해. Re니까 다시, 이 말은 뒤로 물러나는 걸 말해. Antaŭeniri는 앞으로 나아가는 거. Retiriĝi는 뒤로 물러나는 거. Laŭ publika. 공중의 뜻, 공중의 원에 따라서 나아갈 줄도 알아야 되고 뒤로 물러설 줄도 알아야 된다라는 말씀이에요. 우리 19번은 누구 차례지? 접니다. Desano diris al membroj de la Societo de Ĝusta Tero: Vi estas kaŝita forto de nia eklezio kaj estas grundo por kultivi multajn budhojn. Por disvolvi la homaron, vi devas fariĝi ĝusta tero, sed ne fariĝi miksita tero. Se vi fariĝas miksita tero, tio mallumigas la landon, mondon kaj eklezio. Tial fariĝu ĝusta tero por gvidi la mondon al bona direkto, progresigi la landon kaj aperigi bonan ĝermon en la eklezio. 자, diris membroj니까 이제 회원들, de la Societo de, 근데 이게 de 없을 거예요. De 없을 건데 그냥 Societo, kiu nomiĝas Ĝusta Tero다. 이제 그렇게 나올 거예요. 이게 정토예요, 정토. 정토가 누구냐 그러면 우리 버릴라 같은 사람을 말해. 이렇게 그 edzo가 성직자고 그다음에 이제 그 부인을 갖다가 정토라 그래. 이 정토에 대한 설명이에요. 이 정토회 회원들에게 말씀하셨다. Vi estas kaŝita forto다. 숨겨진 힘이다. 우리 교단의 힘이다. Kaj estas grundo다. 그런데 땅이라는 거지. 그 땅이라는 게 뭐냐면 por kultivi multajn budhoj다. 많은 부처님을 kultivi, 재배하고 기르는 걸 말하지. 기르는 토양이다라는 거예요. Por disvolvi la homaron, 인류를 disvolvi, 발전시키기 위해서는 vi devas fariĝi ĝusta tero, 바른 땅이 돼야 돼. 바른 땅이. 근데 ne fariĝi miksita. Miksita는 이렇게 서로 섞여져 있는 걸 말해. 쉽게 잡토야, 잡토. 이렇게 정토가 돼야지 잡토가 돼서는 안 된다. Se vi fariĝas miksita tero, 즉 잡탕이 되면, 잡토가 되면 그거 뭐냐 그러면 바로 어둡게 한다. 이 나라를, 이 세계를, 이 교단을 어둡게 한다. 그렇기 때문에 ĝusta tero다. 바른 땅이 되어라. Por gvidi la mondon. 세계를, 세상을 더 좋은 방향으로 지도하는 그런 정토가 되고, 또 뭐냐 하면 progresigi다. La landon, 이 나라를 진급시키는 그런 것이다. 그다음에 뭐냐면 이 교단에 bonan ĝermon, 싹을 우리가 틔우게 하는 그러한 이제 ĝusta tero가 되라. 올바른 땅이 되라. 바를 정자에 정토할 때. 보통 우리가 정토 그러면 깨끗할 정자를 쓰는데 우리 원불교에서는 바로 그걸 바를 정자를 씁니다. 바른 땅이다. 버릴라 차례 아니야 이제? 네. Desano diris: Ĉu vi scias, kiom grandajn penojn interne akumulas fidelpastroj kaj fidelpastrinoj por venki demandojn? Malfacilas martiriĝi, fordonante sian korpon unumomente, sed vere pli malfacilas transcendi riĉon, volupton, famon kaj profiton, vivante sub ili tutvive. Nun niaj eklezio kaj socio pli kaj pli lumiĝas kaj grandiĝas pro tia sindonemo de fidelpastroj kaj fidelpastrinoj. 자, 여기에 이제 fidelpastro, 이게 fidelaj pastroj라고 안 하고 fidelpastro라고 딱 이렇게 형용사 더하기 목적어로 한 건 그건 뭐냐면 fidelaj pastroj가 fidelpastro는 아니다라는 그 말이에요, 이 말이. 그래서 이게 이제 원불교 이제 우리 이게 정남정녀를 말해. 정남정녀를 에스페란토로 어떻게 표기를 해야 되냐라는, 이렇게 해놨으니까 여기는 fidela는 거는 이제 어느 한쪽에도 그냥 하는 거 참 충실하잖아. 이게 뭐에, 진리에 충실한 그런 사람을 말해. 평생을 그렇게 사는 거야. 결혼하지 않은 사람을 말해. 결혼하지. Ĉu vi scias, kiom grandajn penojn interne akumulas? 이렇게 내적으로 정남과 이제 그 정녀들, 즉 결혼하지 않는 원불교의 성직자들이 por venki demonojn, 이제 마를 말해, demono가, 그지, 우리가 Dio 하나님이고 하나님의 신 반대가 demono야. 이게 법과 마라 그랬을 때 우리가 수행을 방해 짓는 것이 다 demono고 수행을 도와주는 것이 darmo다. 그러니까 그 마를, 마군을 이기기 위해서 이 정남정녀들이 그냥 안으로 얼마나 노력하는지 당신, 너희들이 아느냐라는 게, 아느냐. Malfacilas martiriĝi. Martiro가 순교자야. 목숨을 바치는 사람. 이게 순교자 되는 것이 어렵다라는 거야, 이게. Fordonante sian korpon unumomente. 여기 unumomente 한순간이에요. 한 짧은 시간에 자신의 몸을 바쳐서 순교자가 되는 것은 어렵다. 얼마나 어렵겠어, 생명 내주는 건데, 그걸. Sed vere pli mal, 더 어렵대. 뭐가 더 어렵냐, 그러면. Transcendi다, 초월하는 걸 말해. 이 재색명리를 초월하는 걸 말해. Riĉon, volupton, famon, profiton. 이게 famon을 전부 다 이렇게 써요, 영어에서도. 영어에 쓰는데, 근데 내가 가만히 생각하니까 famo보다, famo는 원래 소문이라는 뜻이야, 이게. 소문. Famo는 원래 사람도 onidiro, 그냥 자꾸 소문, 소문은. 그래서 이 famo보다도 나는 honoro라 하는 게 좋겠다라고 그래. 그래서 앞으로는 honoro로 할 거예요. 여러분들 그렇게 알아둬요. 그러나 famo 해갖고 틀린 건 아니에요. 예, 그렇게 쓸 때 riĉo, volupto, famo, profito 그렇게 할 수 있는데 그러나 riĉo, volupto, honoro kaj profito 그렇게 해도 된다. 그래서 나는 일관성 있게 famo를 다 honoro라고 그랬다. 명예. Vivante sub ili tute, 일생을 재색명리 아래 산다는 거 아니야. 일생을 재색명리 아래 살면서 그걸 초월하는 것은 더 어렵다. 그게 뭐냐면 우리가 한순간에 목숨 하나 내놓은 것은 그렇게 어려운 것은 아니다. 왜냐하면 그 한순간 꾹 참아버리면 되잖아. 칼 한 방 딱 나오고 총 한 번 딱 쏘는 순간 그냥 맞아버리면 돼. 맞아버리면 끝나는 거 아니에요, 그게. 그런데 일생 동안이야. 요즘에 또 생명이 얼마나 길어? 80, 90이야. 그 80, 90을 사는 동안에 재색명리의 유혹이 얼마나 많겠어요, 예를 들면. 그걸 이겨내면서 이 초월하기가 그게 더 어렵다. 그러니까 정남정녀가 얼마나 더 어렵냐 이 말이에요. Nun niaj eklezioj, 우리 교단과 사회가 점점 밝아지고 그리고 뭐냐면 grandiĝas다, 커진다. 뭐로 인해 갖고, pro tia sindon, 그러한 우리가 혈심, 혈성, 그냥 헌신이 되겠지. 그것은 정남정녀의 헌신으로 인하여 우리 교단과 사회가 점점 밝아지고 그리고 커진다, 확대된다, 확장된다 이 말이 되겠죠. 이제 한 바퀴 돌아야 되겠네. 에블라가 해야 되는. 에블라가 읽어야 돼. 계시나, 에블라? 16. Desano diris: Ĉi tiun eklezion kaŝe vizitis Sotesano kaj Ĝongsano, kiuj estas la plej grandaj sanktuloj de post la ekesto de ĉielo kaj tero. Tamen kiu povas scii tion? Mi pensas, ke veni al ĉi tiu eklezio kaj balai je unu fojo estas pli valore ol kultivi dum centoj da eonoj. Tial mi starigas la voton ne retiriĝi por la eterna eono kaj ne forlasas ĉi tiun eklezion. Eono. Kio estas eono? Eono estas 겁이에요, 겁. 우리가 무슨 겁 할 때, 그 영겁이다라고 할 때, 영겁. 그 겁은 그냥 옷깃을 스쳐갖고 거대한 돌을 그냥 이게 뭐지, 닳게 하는 그것이 한 겁이라 그래. 한 겁이라 그러는데 그 옷깃 스쳐갖고 그게 헤아릴 수 없는 걸 말해. 거기서. 자, ĉi tiun eklezion kaŝe. Kaŝe는 모르게 숨어서, 우리 소태산 대종사님과 정산 종사님께서 여기에 숨어서 다녀가셨다. 이 두 분은 어떤 분이냐면 la plej grandaj sanktuloj다. 가장 큰 성인이다. 언제냐면 depost la ekesto de ĉielo kaj, 천지가 생긴 이래로 이 말이지. 천지가 생긴 이래로 소태산 대종사님과 정산 종사님은 정말 위대한 양 성인이시다. Tamen, 그런데 kiu povas scii tion, 누가 그걸 알겠는가? Mi pensas, ke, 나는 생각한다. Veni al ĉi tiu eklezio kaj balai je unu fojo. 이 교단에 와서 그냥 balai니까 빗자루질 한번 하는 걸 말해. Balai je unu fojo. 한번 이게 빗자루 청소하는 것이 pli valore, 더 값지다. 뭐보다도, dum centoj da eonoj다. 이게 100겁의 그런 동안에 수도하는 것, 수행하는 것보다 그냥 원불교 교단에 와갖고 한번 그냥 빗자루질 한번 하는 게 더 가치가 있다라는 말이에요. Mi starigas la voton, 나는 서원을 세운데 그 서원은 뭐냐면 ne retiriĝi, 후퇴하지 않는다. 즉 물러나지 않는다. 즉 그만두지 않는 걸 말해. Por la eterna eono. 영원히 나는 물러나지 않는 그러한 이제 서원을 세우고 그리고는 나는 영원히 이 교단을 버리지 않는다라는 말씀이에요. 11. Desano diris al lernantoj forveturontaj al laborbrigada agado: Laboru prenante la mondon kiel unu skalon. Se vi laboros prenante la mondon kiel unu skalon, vi dume ekkonos ion domaĝan kaj mankan en ĉiu flanko kaj ekkonos la manieron toleri kaj pardoni ĉion. Eklezia laboro estas ĝuste monda laboro. Se vi tiel strebos nur 30 jarojn, la eklezio kaj mondo unuiĝos kaj moviĝos laŭvole kaj fariĝos laŭvole. Se vi vivas la tutan vivon kiel gasto, vi fariĝas gasto. Se vi vivas la tutan vivon kiel mastro, vi fariĝas mastro. Sen plendi dankas mastro. Kiel ajn li faras ion ajn, li nur vivas ĉiam plezure, sen distingi inter bono kaj malbono de laboro. Li kun ĉiela menso nur faras tiun laboron. Lernantoj forveturontaj, 이게 떠나는 사람을 말하죠. Veturontaj, laborbrigado. 이 laborbrigado 알아두시면 돼요. Brigado. 우리 fajrobrigado라고 그러게. Laborbrigado, 이 일하는 저거라. 이게 laborbrigada agado가 뭐냐면 봉사활동을 말해. 우리 농활 같은 거. 농활 같은 거. 하나의 그냥 단위로 이제 조직을 구성해갖고 어디 가서 무슨 활동을 하는 거야. Labor, 노동 활동을 말하지. 노동 활동을. 거기 떠나는 학생들, 지금도 하는지 모르겠다. 옛날에 우리 그 교당에서도 청년회 활동하면 어디 이제 여름 방학 때 해서 그냥 어디야? 만덕산 농원도 가고 막 그랬어요. 거기 가서 한 일주일 우리 봉사활동하고 막 그런 일도 하고 막 그랬죠. 그런 것처럼. 그게 laboru다, 일해라. 그 일하는데 뭐는 prenante la mondon이다. 세계를 kiel unu skalon. Skalo는 한 범위를 말해. 한 판국을 말해. 이 skalo는 우리가 여러 가지로 구분을 지어 놓는데 dividi를 하는데 그 dividi 한 부분을 우리가 skalo라 그래요. 그런데 그러니까 la mondon kiel unu skalon, 이게 세계를 하나의 범주로 삼아라 이는 거기를 이게 se vi laboros, 그러니까 우리가 세계를 하나의 판국 내지 그런 범주로 우리가 삼으면서 일을 하면 이 말이에요. Vi dume 일하는 동안에 ekkonos, 여기 dume는 그 일하는 동안을 말하지. 이게 뭐냐면 ion domaĝan 유감되는 바, 그리고 kaj mankan 부족한 것, en ĉiu flanko 모든 면에 있어서 그것을 본다. 그렇게 하니까 ekkonos la manieron toleri kaj pardoni ĉion. 그러니까 하나는 참고 그리고 용서하는 그런 방법을 알게 될 것이다. 그 말이에요. Eklezia laboro, 교단 일도 바로 뭐냐면 세상 일이다. 세상 일이니까 se vi tiel strebos nur 30 jarojn, 30년만 그렇게 우리가 노력을 하면 교단과 세계가 운이 단결이 되고 그리고 moviĝos 움직인다. 뜻대로 움직인다. 뜻대로 움직이고 그리고 뜻대로 되어진다라는 말이 이 말이에요. 그러니까 se vi vivas tutan vivon, 그러니까 일생을 손님으로 있으면 그냥 손님이 되는 거다. Se vi vivas tutan vivon kiel mastro, 주인으로서 일생을 산다 그러면 네가 주인이 되는 거다. 주인으로서 하면. Sen plendi다. Sen, 뭐뭐 하지 않고서, 원망하지 않고서 이 dankas mastro. 이 말은 뭐냐면 주인은 원망하지 않고 감사한다 이 말이에요. Dankas mastro. Kie ajn li faras ion ajn, 어디에서든 그가 무엇을 어떤 일을 하더라도 li nur vivas ĉiam, 항상 즐겁게 살아간다. Sen distingi다, inter bono malbono다. 좋고 나쁘다는 그 사이에 구별하지 않는 걸 말해. 좋고 나쁘고 구별하지 않고 그 일이지. 어떤 일 좋고 어떤 일 나쁘고 이제 그런 게 좋은 일만 취하고 나쁜 일 구별이 없으니까 모든 게 동일하잖아. 또 모든 게 동일하니까 그냥 다 그냥 한 마음으로 한다는 거지. 그렇게 되니까 li kun ĉiela menso 하늘 마음으로 nur faras 그 일을 하는 거다. 자기가 좋든 안 좋든 그 구별이 없단 말이에요. 그냥 설거지 하라 그러면 그냥 설거지 하는 거고, 그냥 앞에서 강연하라 그러면 강연하는 거고, 그러니까 그게 설거지 하는 것에도 좋고 나쁘다는 게 없잖아. 응? 그런 게 없으니까 그냥 그런 거 구별 없이. 이게 주인하고 손님의 마음이 그거란 말이야. 손님은 자꾸 불평해. 아니, 왜 이 힘든 일을 나한테 시키냐고. 주인은 그게 자기 일이니까 불평할 리가 없잖아. 그래. 무슨 일을 어디에서 하든 늘 기쁜 마음으로 그렇게 하는 것이다라는 그런 말씀이에요. 그래서 오늘은 여기까지 하겠습니다. 여기까지 하고 읽어주신 모든 분들에게 감사를 드립니다.